Keluar sidin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, ngaran ulun Said Jola Ardani Alkatiri Reno Patrick Smith Simatupang Andiman Kasmari Bahar Yusuf Bahar Mabes Susilo Bambang Raden Mas Sang Satria Akan Jaya Arjuna Batara Jaya Akan Sutarji Mirna Sianida. Kelebihan kamu lagi ulun berduit sejuta. Ulun ini seorang pemuda, tapi ulun sangat menghargai orang yang lebih tua. Kayak sidin. Semalam ulun ke luar negeri, bulik ke Banjar, berkisah lawan abah. Bah jar ulun, di luar negeri tuh bahai canggih-canggih. Di Jepang, masuk plastik diproses keluar ember. Di Amerika bahai canggih lagi, masuk besi diproses keluar mobil. Ya abah ulun, ikam nang kaya itu jua madahakan canggih, di Banjar canggih lagi. Apa jar ulun? Masuk abah lawan mama ikam ke kamar diproses keluar ikam. Kam. Tapi bujur, orang yang tuha ini banyak pengalamannya. Samalam ulun di airport bandara Syamsudin Noor, handak ke Jakarta, malihat ada urang nang tuha micis, besepatu mengkilat, salawar lipis, betopi, bekacamata. Ada binian hidung belang, beparak ai inya. Handak ka mana pian? Aku handak ka Batulicin, jar. Wah, bos batu bara pinanya ngini. Beselawar micis. Anu, pian rumah di mana? Di Banjar ada pang jua di Citra Garden, Citra Graha, Bunyamin Residen. Cuma anak buah ja pang manggenai di situ. Urang beduit ngini jar biniannya. Pian handak ke mana nih? Aku handak ke Singapur. Baapa pian di situ? Kada ai, cuma timbang duit kada tapakai. Baduit banar jar biniannya ngini. Pian bisa lah ka diskotik? Baapa ka situ jar sidin, bubuang duit nang kada, kada paidahnya. Gawian pian apa garang? Gawianku pangaramput. Tapi bujur, urang nang tuha ni pian liwar banyak pengalaman. Samalam ulun di jembatan Barito, asal pian tahu tinggi jembatannya. Nah, banyak urang beselfie, befoto ciprak-ciprak. Kada lawas gugur kakanakan, cabau. Kada yang waninya urang menolong. Tolong, tolong, jar mamanya. Kada yang waninya, kada lawas kai betajun, cabau. Ah, bekunyung sidin ka higa. Uma kai baiknya pian. Pian handak apa nih, jar. Iya jar mamanya. Handak umroh kah? Kada. Handak mobil kah? Kada. Handak rumah kah? Kada. Bapak handak apa? Aku handak tahu banar ja nang manunjul aku tadi siapa. Ulun bujur kaini, ulun baisi pacar ampat. Nah, yang pertama Ita, yang kedua Ati, nang ketiga Taha, nang keempat Tahi. Tahi ja ngini. Aduh. Ulun baisi pacar bujur liwar seksi. Apalagi bila ulun bawa bajalan, wah, basapeda motor. Paha kalihatan, dada kalihatan, muha kada kalihatan. Bahelm. Ulun bawa ke rumah, sarik uma ulun. Ikam ni It lah, kada beadat kah, kada beagama kah, membawa pacar yang seksi kaitu. Ikam kira mama ni kurang seksi kah? Ulun hari ini kada panjang lebar. Ulun ada baisi kawan ulun. Pian handak malihat kawan ulun, urangnya halus. Urang ini artis dari Pakistan. Karena ibunya iblis, abahnya setan. Kita sambut Anang si Raja Ganjil. Anang. Halus dia melongkang. Nang, Napa? Ikam ni datang dari mana? Oh, aku nih lah. Iih, aku datang dari Jakarta. Datang dari Jakarta. Datang dari mana? Jakarta. Menyambat jangan sampai. Salah aku nih, muntung-muntung aku jua. Ini pelajari nah. Ja. Ja. Kar. Kar. Ta. Ta. Jakarta. Jakarta. Ja. Ja. Kar. Kar. Ta. Ta. Jakarta. Kada kawa bungul ai. Amun ikam bujur datang dari Jakarta, kutakuni. Apa? Ikam harus bisa bahasa Jakarta. Oh, bisa kok. Kalau aku. Ah, gue. Kalau elo. Hah? Apa dia elo? Bukan. Kada, di bahasa Indonesia. Kalau aing menjawab elo coba. Kada bungulan aku menjawab kayak itu. Amun ikam nang bujur bahasa Jakarta bisa. Aku ada kawan urang Banjar. Semalam ke Jakarta 2 hari. Baik, Bang. Bulik pulang ke Banjar kisah bahasa Jakarta. Bahasa Jakarta. Bepandir lawan aku. 2 hari aja lah. 2 hari aja pandir lawan aku. Kayak apa jar? Eh, lu kan udah gue padahin, tapi lu gak maasi. Lu bungulan kayak apa gitu? Habis itu bepandir pulang lawan nang pacar. Eh, lawan pacar apa jar? Adikku tersayang. Kamu pulang aja duluan. Nanti kakak mengantar. Tinggal bungulan pacarnya nih, Bang. Tapi ikam Jakarta itu ibu kotanya Indonesia. Iya. Berarti kamu harus bisa bahasa Indonesia. Bisa. Woi. Coba aku tanya. Apa? Kalau sesuatu yang bagus. Oh, indah. Badua di padang kadap. Oh, indah. Hai. Orang seperti Anang. Oh, endek. Nang. Iya. Kalau ikam bisa bahasa Jakarta, bisa bahasa Indonesia, kita ini tuh di Banjar harus bisa bahasa Banjar. Oh, bisa. Bisa. Coba aku takuni. Coba iya dulu. Kalau tempat. Oh, gampang kah? Apa? Wadah. Kalau kesenian yang digerak dimainkan orang. Kayak aku bungul, ha. Wayang. Kalau orang seperti Anang. Hah? Wadah. Aku, Bang. Kalau bahasanya Banjar hakun. Handak. Nah, kalau orang memukul lawan topi. Hansip. Nah, kalau kayak ikam. Hantu. Nah, iya. Ikam ni segala macam jenis bahasa bisa. Ui. Coba aku takuni bahasa Inggris. Bisa. Coba iya. Coba aku takuni. Kalau untuk. Wah, untuk. To. Kalau untuk saya. Ah, to me. Kalau untuk kamu. Ah, to you. Orang seperti Anang. Tuyul. Nang. Ya. Ikam pernah lah ke Jepang? Waduh, Jepang ya nyawa bisa. Oh, bahasa Jepang harus jua. Wah. Aku takuni. Apa? Kalau ampas nyiur. Hah? Ampas nyiur. Kumbang kelapa. Kalau hama nyiur. Oh, tahi lala. Kalau bangun guring. Hah? Bangun guring. Oh, batahi mata. Kalau yang berbau. Ah, tahi ikam. Nah, kita di sini menghibur, nah. Iya, betul. Ikam bisa menyanyi lah? Oh, bisa menyanyi. Coba nyanyi kita duet. Lagu apa? Apa lagu Broery? Aku Rhoma Irama. Rhoma Irama. Oh, Rhoma Irama. Ya. Aku lagu pop, ikam lagu dangdut. Iya, betul. Aku menyanyi. Iya. Ini dia penyanyi lo. Iya. Lagu apa tadi? Lagu apa? Aku Broery. Broery, aku Rhoma Irama. Irama. Iya. Aja langsung. Jadi aku penyanyi nih. Nyanyi kalau. Jangan lagi diaur. Iya, iya, iya. Enggak tahu tampar nah. Ayo, tampar sini lah. Sama. Aku 10 musuh kada bukah aku. Kenapa? Bukah kada kawa jua aku. Uma nini, melihat pacul gigi ini.